अरे बाप की सो जितेन भाई, देखो सरी, गर्मी चालू होते से ही विशाल ने गन्ना का जूस की दुकान खोल ली यार। चलो चल के फ्री में जूस पियांगा। अरे रुक, कई फ्री में गन्ना को जूस पियाए? अरे दादा, फ्री में पानी नी पिड़ाए ऊ और थारे गन्ना को जूस पिड़ा देगो? अरे जितेन भाई, तम म्हारी गेले चलो, आज तमे फ्री में गन्ना को जूस पिड़ाऊंगा मैं, चलो। चल भैया। अरे विशाल, दो गन्ना का जूस लगा दे। अरे छोरा, था सुना नी री कई, कई के रे हुई? दो गन्ना का जूस लगा दे। तू जा लगा, मैं लगा दूं मैं के। हाँ, बैठो अंदर। सुन रे विशाल, बिना बर्फ को पियांगा, बर्फ मत पटक जे में। अरे हाँ, बिना बर्फ को दे दूं, पन पैसा दीजो, फ्री में नी पिड़ाऊंगा। अरे हाँ, तो हम कई थारे भुक्कड़ दिख रहे हैं कि? दे देंगा पैसा, ला हाँ जूस। लो, बिना बर्फ को जूस, और पैसा दे के जाजो, भग मत जाजो पीछे का रास्ता से। अरे हाँ, दे जाएंगा। देख अजय, अपन जूस तो पी रिया है, पर म्हारी जेब में एक रुपयो भी नी है, पैसा थारे देना पड़ेगा। अरे जितेन भाई, तम टेंशन क्यों लो यार, पैसा मैं भी नी दूंगा। अरे असो मत कर जे दादा, कुटवा मत दीजे यहाँ। अरे जितेन भाई, नी कुटवाऊँ यार, तम तो पी लो जूस। अरे कहाँ जा रहे हैं? पैसा दे के जाओ। अरे हाँ, दे के जा रिया है, पर हमारा कने फोनपे में है, कैश नहीं है। अरे हाँ, भले फोनपे कर दो। ये लो, ये पे कर दो। हाँ, कर रियो। कितना हुआ? 20 रुपया। लो पटेल बा, देखो, हो गया। अरे छोरा, म्हारे का सूझ पड़े इन डब्बा में, इने छोरा के सूझ पड़े, एके बता दूं तो। हाँ, ले देख विशाल। देख विशाल, यो वीडियो थारो दारू पीतो हुओ। अगर तूने हमसे पैसा मांग्या नी, तो यो वीडियो तो दाई जी को बता दूंगा। और थारो कई हाल होएगो, थारे ही मालूम। अब सुन, था दाई जी के देखा, फोनपे में पैसा आगा। हाँ, आगा, आगा, जाओ, जाओ। अरे रुको रे, क्यों रे छोरा, इनका पैसा आ गया? अरे हाँ पटेल बा, कर दिया मैंने पैसा। तमको तो एक और बताऊं? अरे नी, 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 आगा, आगा, मैं देख लिया, दाई देख लिया, आगा, आगा। हाँ, जाओ जदे। अरे वाह यार अजय, गन्ना का जूस में तो मजा आ गया यार। पर तू म्हारे या तो बता, यो कांड करियो कसे तूने? अरे जितेन भाई, एक दिन विशाल दारू पी रियो थो, तो मैंने बना लियो को वीडियो, और वो वीडियो अभी बता दियो के, उसे कह दी कि अगर तू पैसा लेगो नी, तो यो वीडियो तो दाई जी को बता देंगा हम, तो उने पैसे नी लिया अपना से। अरे वाह यार, पर देख जे दादा, कहीं का दिन म्हारो वीडियो मत बना लीजे तू, नी तो बाद में म्हारे डराए तू। अरे नी, ऐसी बना मैं यार, जितेन भाई, चलो।